Turmo lapen. Donyi Polo ke ome kope idola, Donyi Polo ke ao kope idola, api kibom hila, yibom hina takam. Ngok kale melinam ane mame, omum nyame, ane an omao takam. Hilo ke longa hi nolu ngoluk legape poteruna longa ko. Kapila hi nolu ngoluk takap ke ait puteng mengken legape hilo ngolu nodum tu. Dehon Donyi Polo longa. Donyi Polo heko ke koma. Donyi Polo dem heko mekom tombila mai. Donyi Polo de ngoluk noluk takam. Donyi Polo me kumbom pene bulu mai lunam kamai. Dumrek hina takam ngolu Donyi Polo ke ilenko lenko jege. Ngolu takam e tobom hupe lagi do. Delomin district abun lokom toriye ne. Arunachal kita takam kom toriye. Assam belo kom toriye. Taleng kitu holo kom ngoluk ye. Donyi Polo legam kenpai. Delok legape ngo konno konke kom itset de delo ngom chief guest e tom tom. Ngo chief guest e multipurpose hall ten abito. Indigenous faith de ngo agike. Indigenous faith de heko men dudun. Ngo Donyi Polo dudun. Ngoke ebe galup ke genam buhidung. Yai namo ke lenbom na kapena ebe galup ke ngolu gena ke. Itu Adi. Ngoluk tei do hange, ngoluk karsare. Ngolu inchep te torbom hidung. Delok legape ngokom inchep mempore. Ngom chief guest e nolu Upper Siang holo DC pa ato kunam chief guest e delo longa delo ngom tom dung. Ngo delo kom luto organizing committee me, chief guest e ngo abiye idoko. Hi nolu ngoluk ekuhera he delo longa delo chief guest e adu muila ngo me aman bima. Delok legape no chief guest system holo hidung, guest of honor system holo. Chief guest e togie tomie, guest of honor e tomie. Ami ko te tomrong e no bim kom amana han ko bihila muidu. Aru bukin kom amana han ko expect do. Dekom aima. Chief guest e tomie ha party be nitom doying ko anyong ko lubi toka ka muibom tom toka. Bukin expect nam de bibili bihima ako mangwa. Ido kom de compulsion ido. De aima. Delok ke bum kom bipa lagi ma. Amana hat bipa lagi ma. Delok legape delo longa delo aiye uniform pa takam mano bipa meye mela muffler ko tulik toka. Ngo muffler ko pai man akon ko muffler ko pa toka. Migom kedare, migom kedare bu de muffler ko padola, ngo lubling galup ko pala, lubka galup ko pala inam de ngo mui poma. Kapila Donyi Polo ichet de ngo. Ngom tu party kolo, development meeting kolo tomang. Tolu timan toman kolo tomang. Ngok akeke ekuhera he komine indigenous faith. Debel del longa del adola, ngo belo buluk kaloge presentation expect la inam tai. Deke kiha ngo hilo ka longa he kom engko me, engko he, nano ngo konno kom lupa bito. Ngo Yingkiong holo duye melo, Donyi Polo longa delo, ngo ete nyiku. Ngo Yingkiong holo duma, ako manguan. Iname, Donyi Polo longa lo chief guest system ima. Chief guest system yang formality boje ko kadung. Formality boje ko kayam dem formality de maintain na ikolo mimu miame tu kona, delo busy na idung. De ngoluk time ko potong katai dung. Delok legape chief guest system ima peka, ngoluk gangging am hekola ege bone. Upper Siang unit noke, Donyi Polo Yelam Kebang ayem no. Bim kom invite nam toka kama, Donyi Polo ngok ke mula, ayem no. Bim district hok ke abu ya, ege dong, dan dem komotok. Bim ama ayem no, noluk gangging ye lawak, ege bodune. President dem homotoka. President kom amai mal secretary ma homotoka. Asa bikom amai malo gangging ingun nok ke ila hilo pete. Ye ane la ye abu la torbom hidune. Bim dan dem homotoka. Chief guest system ima peka. Ngo konno kom luto. Kana mo hilo chief guest system ima. Chief guest system iyan formality boje ko kadong. Ai ngadonam de protocol boje ko kadong. De aima. De inam ngo hilo hol aname. Ngolu Tuting ko telo, Tuting subdivision telo, tun lo itoka, MLA ni kom kono mai mot bu toku. Mai im ke pun kunam lega de kom hilo ka longa holo Donyi Polo longa Yingkiong gang ke hori kuru em hila program te bul mote sen moto. Dai langol mai im bu toku. Ila ngo hilo abi tu. Hilo ngo tatka to. Engko me nanong me nolu program me kape kape la itona. Ngol itung no baje flag hoisting time. Ngol undaro kom lubi tong anyong ko lela to, 8 minute ko le tong kom. Nol flag hoisting ame pon no ko lunam de abu apa ko na homoto ka. GPS system me melangka. Ngo hilo hon ala kanam me flag hoisting imada. Ngomoi nulik tung sa no flag hoisting am itoka. Dem aseru pe muhidung, agam pe muhidung. Sport lo selection ila janda hotoka lunam de te aina ko. Luno pelagiman. Dek lega ngo ludung. Sport te heko ti senior aine. Komotoka. Dem system te mul momiar pelagidu. Hilo ngon ami kono akon kono tomla CPS e tomla janda hotoka numeno. Ngolu pum aman ko bito mui. Aman ko bito mui ma aman bigala na murko he kokla aye. Nolu ngolu tauk takang. Nolu ngolu tauk takang dem to ngolu Donyi Polo ka aman na mui korsa pelagidu. Akon kono ngolu kaluka na ka kapo na koreala dung, kullin na. Imani han nam te ngo ai pun iman. Delok legape dem ato dem melangka ngolu to. Ape na lokom dem ato dem bepelagidung. Kapila no anyong ko ngolu korse basi emelo, he kiyang ko kuteng timan do manna. Bulu ke imani han inam imoto. Dem delo. Delok rong eme nolu agom hina takam hi. Nolu ko mengka hitoka Donyi Polo emnam agom hi. Tani among a lenma dakera ekai Donyi Polo lento. Hi ngolu kanam takam human evolution. Tanie lenmata, takom tanie lenmata, nahi ne nga har mata, kai Donyi Polo len. Kajo libang abu Donyi Polo, Donyi ngam dek lega lubito. Kan ila Donyi Polo, Marton, kan le bimni hat ko. Lubito. Ina me, Donyi Polo hi, him tobom na hi. Ngolu mui me hi ko kama. Donyi Polo himoko. Dormo takam lok, yelam takam lok ke. Abu yane, deke botteru na ikume. Donyi Polo hok lenna milia. Yelam abu tiko. No, Musulman em doko. Musulman kom Donyi Polo ke unlen name. Ngo, ako nam nam ko nam no dolan. Hihina ko nam no dolan. Embu unlen name, Donyi Polo. Hindu hikom te, Hindu hikom, kejo no lupa to, Hindu elang Donyi Polo no. Hindu de ngol botte ane Donyi Polo. Ngomin ane, ngomin abu. Hindu me ko mui unlen ne. Ha no te, tani amo tungko na mi bom kelangka. No, dokan mangkolo, goru adin do maika. No tíngkan mangkolo, apong tí maika. Deka hubida lo mui emelo, no jega kon kolo hubida emelo, eka dinam doda langka. Ngolu unlen name. Donyi Polo ngolu unlen name. Delok legape Kristan hikom te. Donyi Polo ngok lendo de Kristan len mada pe. Ilo kom Kristan me ngolu muhidung ha aiye. No anyong ko. Donyi Polo me turkudan le ila no kom yeto langka. Delok lega Donyi Polo to nam tu nam tu ko nam no kom pimin tong yeto langka. Donyi Polo ngok ingko na doman. Donyi Polo ngo Musulman dan goran no dolan kam dolan ngo goran dodu da ngo tu abu ane. Ngo to hoi mama ba de doma ita. Asa ngo tu no ha hoi ba egan no dolan kam dolan ngo tu. Bulum to ma to min bi to la ngo doma ijum mata. Ngo tu goran dodu egan dodu ehuan dodu. Ngo kor doman hemen patang ngo to takam ngo dodu. Ina me ngo do bi do bi nam ko min bu dodu ne. Delok legape Donyi Polo ngo takam lokke rutume. Donyi Polo ngo takam lokke botteyane. Donyi Polo ngo lenrong am tanie lentung. Tanie lenrong am dormo lentung. Dormo lennamin hilo Kristan ko ludune. Hilo Musulman ko ludune. Hilo Buddhism ko Buddhist ko ludune. Hilo Jainism ko ludune. Hilo Sikh ko ludune. De Donyi Polo ke lenna tani amo hem yebomla. Ruem Donyi hala yumam olik langkula. Donyi oling yekuna Polo kar hala lekena. Yo tabungam dugomla. Ruem Donyi hado lo duri khila. Tani amo him Donyi lang Polo ebomte. Delok lega Donyi mingme herine, Polo mingme heronam dung. Donyi bí te yedu bula, bí kamanam kamang tani amo. Polo bí yedu bula, bí kamanam kamang tani amo. Bí ma miluara ko hidang ne, bí ma nyamdara ko hidang ne, te kaindu. Bí ma akon bí belenga taring madang ne. Kori mari ko nampu hidang ne, bí ma akon bí belenga taring madang ne. Ma, ami porang ko nam te tirang ne, te kadu. Asa te dormo bulu lo kamada. Jisu tu talenga mo engo dum lumaida. Musulman Allah tu tamo talenga mo engo la keje mo engo dum lumaida. Buddhism e, Lord Buddha tu, de engo dum lumaida, Lord Buddha tu Bihar e kono ko unam komine. Demen ngolu tu, tani lenma dakera eke ila, Donyi ngo, tani amo ngam yebom dung, auna bibom dung. Polo ngo, tani amo ngam yebom dung, auna bibom dung. Delok legape, Donyi ka ai lok, Polo ka ai lok. Donyi ka ayalok, Polo ka ayalok. Tani ngolu ngana takam hitum tung. Himen petta takam hitur tung. Nehnia takam hitur tung. Nolong mako ne mula ala mula. Ala ka ayalok, nehnia ngatur tung lumaida. Hekoko. No, Lord Buddha ka ayalok himen petta turdung lumaida. Donyi Polo ka ayalok mi turdung ne. Scientifically ko, source of energy. Donyi hi, Polo hi, ngoke energy pak. Donyi auna amang ko delo, nehine ngai mai. Donyi auna amang ko delo, takom tali yela mai. Donyi auna amang kolo, taum taduge yela mai. Donyi auna amang kolo, himen patang yela mai. Donyi amang ko delo, tani ngolu kom yela mai. Donyi amang ko delo, no, tani ngolu, ariganam ko ito, ariganam ka agaya, taring mai. Demelo, Donyi me botte ana kamang, Polo me botte ana kamang. Bumin takam lokke botte ana. Delok legape, kejo lupito, ngoluk Donyi Polo, Upper Siang holo, unit lokke president ne, Rupil Boli. Kakha Donyi Polo ilen to. Bilega ngam luin bitono, tayin to. Golgi Bote Talom Rukbo. Golgi Bote Talom Rukbo me. Bege, kaen ila Donyi Polo bi ilen botone. Taleng kitku holo Tupak Koi kom ento, Talom Rukbo kom ento, delokke buluk ke enmen gene Osong Ering kom ento. Taleng kitku holo ge, yelam kebang, boteruna yelam kebang, International Religious Conference lo bulu etento. Kaya bito ingam lubito, 1986 delo. Delo ingkito nolu ka em la kumdune. Donyi Polo first time taleng kitku hok dormo lidare tat padung Donyi Polo legangem. Delo kera heko kom Donyi Polo legang kenna kamang. Taleng kitku Donyi Polo, taleng kitku dormo kebang gidu miko delo Talom Rukbo lubito. Donyi Polo legangem. Kumnam em kom lubito. Kajo, bolia bu kumnam kumbito. Kumnam desa. He kumnam ko kare. He kumnam ko kare. Ngolu kom he kumdu bito. He kumnam de tu kono aru ak, anyo ko ang mudu. He ye meno, he ko, ahu ko ang lamai. Ina mai, dem to yi dem Talom Rukbo international conference na lubito. No kalang ka, taleng kitku holo ngolu takam lokke botte ane, ngolu ke lenne moko Musalman e. Ngolu ke lenne moko Kristan e. Ngolu ke lenne moko Hindu e. Ngolu ke lenne moko Sikh e. Ngolu ke lenne moko Judaism e. Ngomoko yelam lokke ane, ngomoko yelam lokke abu e, Donyi Polo ngomoko. Emla lubito. Delu to delo bulu lukai. Are, kapel de iye ne? Justification Talom Rukbo bito delo longa delo. Donyi hi rolok ke hala yuma lo e, taleng kitku ngam lat bom dung. Donyi aune. Donyi ai nam Polo dake dara bomla dake la yo tabu ngam taleng kitku ngam lat bom dung. Donyi la Polo 1 second ko kon taleng kitku ngam lat bom mai lama. Taleng kitku holo ke minwara we hihanem, jamna we hihanem. Pia mi me hiha nam, hiha milo hiha nam. Donyi kain dung, Polo kain dung. Asa ye dormo la de kana kadung, lukito no lua ka. Ingka name, Polo hari kai. Dormo ni dara buta, aru de. Delo be explanation bidung, sun and moon. Donyi sun, moon Polo. Nolu kalangka ingkolo Donyi kamade, Donyi kamang kodelo, no yela maye. Nehene yang ingkom gala maye. Nehene yang ingkom henam pura hihala maye. Himen petang Donyi kamang kode yela maye. Tani ngolu kom Donyi kamang kode yela maye. Donyi auna amang kodelo no arikanam ko ita hun taring maye. Deidung, deiman, no lukito huagam, bulum ingkidung. Scientifically deidung, Donyi bu. Polo bu kom deidung. Yume. Asa no Polo hangkai, light kamang kon aun bidung. Ngol da torch nom nam dorkar kamang, electric bulb jalai nam dorkar kamang. Demana Polo ko huktian no deka lagidung. Taleng auma Polo latpom la Polo kom tudung. Imem inem numem numem Polo kom kadung yolo. Iname 24 hours him Donyi lang Polo sarkut ila taleng kitku him gigodung. Dem source dem, energy source dem. Donyi lo energy source dem. Scientifically no padun paman. Taleng kitku hok dormo lidaram ingkato. Ingkaname ngolu padung do. Delo ingkidung ha longo, longo ko longking ko Donyi hama continue pedong yemelo. Nong nehene yang arikanam inam de ayen ai mai. Pedolo ko hin de kita. Demelo ai mai da. Donyi mato karu do. Hano ruwa lukita luku hikato. Em taleng kitku hok dormo leader-a, luna me dormo leader-a luku hina kamang. Taleng rupono agom da aidung pai. Delok legape dek longa lo ila Donyi Polo hime taleng kitku hoge dormo akon ko e, taleng kitku hoge dormo leader-e, International Religious Conference lo tolito. Ila hilo ke longa him, taleng kitku holo, Arunachal kia holo mamang, ngolu Siang district holo kia holo mamang, Adi yebom nam among air holo mamang, ngolu Mising yebom nam among air hol mamang, taleng kitku holo, Donyi Polo, dem botte runa dormo kope, religion kope, taleng kitku ho, Donyi Polo leader-e, deke taleng kitku ho, government takame kenyin kai. De hilo ke longa hi, ngolu Donyi Polo longa igenane. Delok legape ngolu dung, nolu me, Donyi Polo me hi hine ngolu. Ngolu akon leader-e, akon em ko luge lamai. Kapila, Christian em lulang ko kail iye. Christian de ngolu Donyi Polo olen nam ko mai. Bigom luhina ma, ngomin abu, ngomin ane. Musalman de ngolu olen nam ko mi. Ngomin ane, ngomin abu. Ngo kaya kom luinto, Musalman de do mana man ngoto tu, Hindu do mana man ngoto tu, Christian de tu mana man ngoto tu, ao tu man ya man, ngolu ao tu tu. Donyi Polo ngo. Accha, himan petang am tu ngolu, aptang geta ila, apkalang ko ngolu dodu. Hina ko kaya am hin ngolu dodu. Dem belu ngolu Buddhist en de olen ne. Ina me ngolu takam ke rutum e. Delok legape ngolu tu, ngolu hupak ke ngolu yelam legape. Ngolu tolung, ngolu kami Donyi Polo tohina. Ngolu legape, ngolu amie ke, Donyi Polo e power binam amie ke kadung. Deholo ngolu ait miri, ngolu ait miri kadung, ami kinam ait lana miri ko. Ami kinam lime mona ami ko. Kejo ngo ami ke tasit bangkam luto. Ami kinam e, bí lime mo bila, lime tage ibila. Nok kinam hemde iya ketolang ko luna, ludo, ami ko hokti ko bitung. Ngo dem ilamang. Ngoluk dungko, dungko ngara ho, ami atel ko anyi ko de kaladu. Eling nako kadung ami ko. Ngo kom alagam kedung ai, alam kedung ai. Ido kom bík eling menam bega ami kinam e, holong mai kina en kinam. Menam de, ngo mengken mang. De hokti binam ko kadung. Donyi Polo hokti binam ko kadung. Ngolu dolu miji ko kadung. No dolu ana bu ko, mana ana bu buku ne kue. Ngok yai huak ke. Nyonyo ni pirke ha du dola. Ami yumang majik na. Ain mirie ila manamem. Lime mirie ila manamem. Elik lingnyue ila manamem. Bí iati pang no ladu. Dem ngolu miji gabundu. Dem ngolu kerkadu. Deke hokti ko bitu, binam ko kadung. Dem hokti dem bina hekola. Dem hokti dem Donyi Polo men bitu ne. Accha, Donyi Polo bima mehur takam e tu miri inyeda. Ain miri inyeda. Donyi Polo bima mehul takam hi lime miri ye. Tagi miri inyeda. In mang te ko muitung no abut to du otoka. Bím him power him bidong bino lubo inam ko. Delok laga jam ami dem bidong. Iname ngoku ngok noluk name nolum nuname. Miri e ngoluk ain miri e. Ami kina kone ome kila dudung, awe kila dudung, ba menge kila dudung. Muram la, yuma ko miri dak bikai kam demelo. Ma ngo det tina, ngo ai aki ain kito. Ma ngo mo ma nge, ro ari kane nam kade, ru ari kane nam ko kade. Lukape lagi ma. Miri de buma amie luwa nam molok to, hokti ko Donyi Polo bina min, buma abom la amie luwa dun. Tabi kai kam dun. Demelo de bí amie abo ala, bím miri tomie melo. Begas apu ase la, hebom dane lagidu. Lime miri de, tagi miri de, lime mobi kai kam ai melo, lime abu de. Lukunu no kama pe, ngo kape mobi mai. Ngo yumma lo inoke mo kai to. Ngo lime ne moka mangko aye no, ngo hu lubina moko no, iya hu gidan na ko iya lang ko, hu iya ku bala no, ome da aye ko, au da aye ko. Bale, lime miri ba lumelo. Bí psychologically ekdom ase dung. Eli be kinga kingkula, ina de formality ko, ngo joke ka to, bí lumelo. Iya lang ko, au lang ko, yuma de iya to, ko ami ai danye. De kom Donyi Polo ka biname. Elik de kom de. No tu, no ale gilamang. Lebu ga elli ke kila dudung, leke kila dudung. Elik na bete tu, hokti ko kade ma, bí mengka to kon aika. Deme no bí ke ekum la ala elik pe kam ne am, bí 5 ghonta ko ele huwa ila dunga melo tu. De tu, Donyi Polo de bím leda. Are no mo de power de bimem to namai. No kapela power mo binam de king. No ami kídí ngam no service ipa lagi do min ngo bito ne, no kapela iman ami pas kontak dung moke, toi kontak dung moke, pel beda, kaida. Beda me ye melo, beda ina de, ami ina mai. No ami kina da ai melo, are, no kape mengka mai. No litari kama, apin do dulang ko, ngo laku ku dan to ku. Tungga dan to langkam, no laku lei ko mengka to, pa ito melo, ami bai. Kapila, ngomi ngong mengka namé na angu dong bing mengka namé tu memo na ko kado. Delok lega ai danyi. Dem ila pelagi dung ngolu amie kai idu ne Donyi Polo amie. Miria ain miria amie miri tomayem geho. Lime bari abu e lime moayem moho bidung. Elik ling yue elik ne amie elik. Toi kam lula ai babun tom yen iho du. Delok lega emoko ngoluké dormo no hu lo hu adum hu na takam hu. Donyi Polo em kamang. Ganggíng hol gima dong kom ye de no kumhu pia kan pak tu ne, ye pu pia kan pak tu ne. Ye de pu agam ke he idu ne. De takam de Donyi Polo da. Ama dong kom. Ina me de ami kídar de, Donyi Polo de na ami kídar de. Luki ko akon kone, ina bram na me kadung. Dolu lo. Luki ko ngoluk hoke interior. No mungkin kita ko akon interior ato lung akon ne, Nyere. Nyere te hospital her ai ima. Donyi Polo hin bojema. Ain miri dem mengke hidung. Ain miri dem ika to kai kan, kono ain miri de amang. Kapé ain miri de amang. Bumi do ngona adokom. Bingom hang ko balang ko bien, betu oan komin. Betu ko ati kamang. Ela ado bingom tu, dogli tadok kom pang mai. Ngoluk tadok pak la, no aina tadok ko pak ela ito miri lunam he, dem Donyi Polo de lulim mada. Bim miri ida gen no aina tadok ko pak ko har miri tolangka lumada, niom komin lutu ne, no ridin ko pak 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 ko hilangka. Asa ridin belo to ko lika bali be to dong lukula alang ko pak to ko aye da. Dem ngolu ami miri expect dung ngoking ektom dok long ko pak ela ito dok lo dem pangma melo uyu wa amana ya. Asa de iye melo oan pe kan la iye. Oan pe miri tom to kamai da. Oan pe kan le iye. Oan pe lime mobi ka to kamai da. Oan pe kan iye na. Oan pe tu ngom elik to kai kama, ngom elik to kamai da. Asa dem ami dem advantage ka dong guru ba kone daki. Kon no miri tom ka to namé amié mirié gibi ma. Delo kala iye na guru ba kon da ala lu ye. Are no kina ma ka to ne ya. No mo longum na kai kumang lo ina kai kumang. Tolu holo. Ngode kila na ketu na ne ba delo buli ai ngo kumpa ta hai anyong. Ngo ai tani ko hum ne. Ko lo la ta na hia na anyong ko bum gai ala bum kum to. Are no ketung ko na ai kai. Anyong ko basi tong kai hol medical en na di ko. Tata sumo ko reserve tan na medical en boto. Kyo hospital ho yoli boto. Yoli boto na doctor e gana we ka de gastric kinam. Botte na kinam. Dobai anyi ko toto na bito, doctor e bito na bi kinam te to adi lege wikin. Ido kong en bona we to ludung. Betu kini bang dobai ho ikin. Telo hut kum to. En bona de ludung dobai de dorong. Kai charge ala dika. 3 din ko fasting ila dika. Elo fasting ito. Kana metong. Awi de to fitfat kaku. Kalo lela ama de kena dobai de mati fitfat imoto. Telo ala ko butu biye. Kato ka fasting inam he ido. Dolo delo fitfat, fitfat inam de lo ina ina de bulu. Nyere ngendung. Nyere te gelik to ku. Gali rong kuan to butu polo punyi lami na bukti ato. Ngohelo church kita no kimai ne bukti kadu. Dem engkana ba ali be malu lama. Karon butu kan bekato tu. Kato be malu lama. Buk ai da toli galo mai da no church kita. De church kita iem. Bukti gila gila yang polo pun ko pi ko irong. Baptist la tonang kambe. Baptist laro de permanent member ko ikai. Asa dem imone hekona. Dem imone ngok ain mirimi. Ngok ain mirimi miri tom tuam buet tom a sala ibom to ena. Lime mirimi lime ingko matu mobi kamu tuam lime mabu abu melua to lime abu a sala ibom to ena. De ato de kamai. Delok lega ngoluk hol conversion idung. Conversion lugana ne. Ina me dem imone ngolu kami him him bok ae mok imo hidung. Kono ngolu ain mirie kado kom tu ganggíng lo takam ludung ain mirie deka muji pelagi du. Lime tage jingna deka muji pelagi du. Dem muji melo de ate dikdari kamai. Delok lega pehua government, Arunachal government Department of Indigenous Affairs pehua gonai ko. Department of Indigenous Affairs he miri am ditaglo honorarium bidung. Mirie 12000 ekita ka bado. Het mirie 15000 ekita ka bado. Limi menyuam konte itung. Em lim ye konte itung. Deho lo him ato nyong mado, bu ami lo extend mado. Anam ye bu kinam ko kato pai kam liam bu kaho mado ngina community. Deme hua ke nolu mingga pelagi dong takame. Ngolu kami kinam ato kolo lubi hiame ain miri ekaham ibom pelagi dong. Lime miri ekaham ibom pelagi dong. Eling miri ekaham ibom pelagi dong. Deye ma ngolu kami de lokom ekum akon men dokam. De mingga pelagi dong. Delok ke huang ngolu Arunachal holo Musalman ke nyame ke lendak. Bukom elen himang len mona ko kadong. Bíme ase mona guru ko kadung lendak. Ngolu ke Kristen kom tei kai. Tung ko lendak en kai. Dorma wilo ko ngolu ko enne boje kadung. Ido kom ngo ahimu ido. Donyi Polo me botte ana kama. Donyi Polo me lukana ho kaya ngo ahi ai takki do. Ngo takki nam ke takame takki me Donyi Polo nyong mai. Ina me ede enna kidare he. Gue ako de kumpol enna ka ko. Ngo kejo kom lubito. Ekum botte na ngolu mo ko dubom dune. Donyi Polo ngo father of religion, mother of religion takam ke len kue ngo mo ko. Ngok kui longa ko ai ku bulu ko. Delo bala engo tolang kara ai ku delo ko ai ku. Delok legape no akon dormo lo eda ko akon dormo eda ko lukanam kama bulum ko. Ngo indigenous faith de delo kom lubito. Deke eke nuang nuang lukanam kama. Longa ko generation akon ko muji hil ai ku. Kapila dormo delo lang culture delo lingkar. Ngok dormo Donyi Polo. Ido ko ngok culture ka ene ne ngok culture. Pedo. Bolia bulu bito. Bulu ke gidum lo, Donyi Polo gidum lo pas name, Donyi Polo longa dum alup bela. Donyi Polo longa ni anu alup ko lagi. Donyi Polo longa ya ka gahen kolom pen ko lagi. Deho ngok culture. Asa dem culture dem akon akon dormo lo hinam ko engkidu. Arunachal holo dormo de ila uhima. Bulu foreign country lo ko endung. Ba state akon ko endung. Noluk culture ka ane lo liam lubi ke kumang. Karon lubi hijup kumang. Yai ke eho patungam, ek batu, yegra patungam, ek tukuam, eho tukuam. Tu tunggolok tanam em yok akto. Dem lo bikar saya potom kata. Potom kame lo bikam ami am lubi hilai. Ilo dem mura muhito la hina ngok culture em leke ko kaito la bikom lengkan itu. Ilo ko heke ko lengkan hinam te tu aroma. Nokoli imi lengkan itu. Bu ada kabu ko kaito la hinang culture em lengkan itu. Solima. Iya me culture belo dormo ben lang culture ben lingkade. Iya me ngo Donyi Polo ngok 100% ngok ai culture ngok bom hinu. Akon te dem imaye. Iya me longa ko de bem lu foreign country lo ba state akon ko ito kom bem lungin lula iye. Nok ka dormo em de lo nok culture ka angu do. Em lungin lo iyan bem tatlot hilang kuda. Eku mon ali gitu. Delok lega no mode te ko mati barong wai tam no tungai. De no ako de kana no men. Ina me ngo huna me hila ko longa huna mo airupe mo ido. Lo nolu muhim ni tondo ihim ko kita ika ma ma. Donyi Polo ke au ko, Donyi Polo ke ome ko. Ngolang ane. Ba ngo ko hila nolu ke kanga lagi dam na ngo ana me. Nolu ngo ako mai ko luto kam nam lega ngo him ako muhim lubidung.